พี่น้อง ผู้ข้ามาแสดงความยินดีกับนางเอกปูเป้มัลลิกา นางเอกแห่งซานเล้าบันเทิงศิลป์ สร้างบ้านยกเสาเอกเสาโทแล้วพี่น้องเอ๋ย แล้วก็เขียนว่าเริ่มแล้วนะ บ้านพัชระต่อจากนี้จะตั้งใจทำมาหากินฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว บ่แม่นเฮียนหลังใหญ่ดอก แต่เป็นเฮียนที่ตั้งใจ ความสำเร็จขั้นที่อยากให้มันเร็วๆ แล้วเร็วที่สุด สิได้บ่มีอะไรต้องห่วงอีก ถ้าบ้านหลังนี้เสร็จก็สิเก็บเงินเก็บคำให้พี่เป่าอย่างเดียว ลูกชายเลา ลูกชายเลาน้องเป่า สู้ๆ นะปูเป้มัลลิกา ขอบคุณพ่อแม่ที่พาเดินทางมาถึงมื้อนี้ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับที่เอ็นดูหน้าเวที หนูจั่งมีเงินมาเฮ็ดมาสร้างบ้านหลังนี้ ขอบคุณ ทุกๆ โอกาส จากทุกคนทุกๆ การซัพพอร์ตค่ะ ว่าซั่นว่านะ ยกเสาเอกเสาโทเรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย เฮียนหลังบ่ใหญ่ แต่ว่ามันเป็นความตั้งใจ ว่าซั่น หัวหน้าบูธจักรพันธ์ลำเพลินก็มาแชร์โพสต์แล้วก็เขียนว่า ยินดีทุกความสำเร็จของลูกสาวอีกคนปูเป้มัลลิกา ขอให้บ้านหลังนี้เป็นหลัง เป็นหลักฐานที่มั่นคงในชีวิต ราบรื่น สำเร็จตามเป้าหมาย สร้างเฮียนสร้างซานละแล้ว อีหล่าอายุบ่ท่อใดเทื่อก็มีเฮียนมีซาน โอ้ย ดีเนาะ ศิลปินสมัยซุมื้อนี่ ฮู้จักทำมาหากิน อีหล่าเอ๋ย ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไป เดี๋ยวก็แล้วดอก หลังน้อยหลังใหญ่ตามหัวมันเถาะ ว่าต้องมีความสุขเนาะ เฮียนหลังใหญ่หลัง บ่มีความสุขส่ำเฮียนหลังน้อยก็มี ชีวิตคนมันบ่แน่บ่นอนดอก เป็นกำลังใจให้ ยกเสาเอกเสาโทแล้ว ให้ฮุ่งเฮียงเหลียงเหลี่ยมให้ค้ำให้คูณเด้อ เฮียนหลังนี้ก็ได้ ยกเสาเอกเสาโทเนาะ เอิ้นหาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณพระพุทธมาบังหลัง คุณธรรมังมาบังหน้า สังฆาเจ้าปกกระหม่อม พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬเทพบุตรชั้นห้า เทวดาชั้นสี่ แม่ธรณีนาคน้อยนางน้ำ แม่ธรณีนาคน้อย นาคน้ำนางน้อยเมขลา ให้มาสร้าง ให้มาซอย มาสู้เด้อ ให้สำเร็จไปด้วยดี ย้ายแม่ธรณีนำดิ บัดยามสิสร้างเฮียนสร้างซานน่ะ แต่งพาข้าวพาหวาน มาแต่งขันดอกดอกไม้ ขันห้า มาย้ายแม่ธรณี สาธุเด้อ แม่ธรณี เจ้าผู้ผมยาวลากส้นน่อง สถิตแห่งห้องใน พื้นพระสุธา มื้อนี้ฝูงผู้ข้ามาขอกล่าวอัญเชิญ บ่ได้ล่วงเกินพอเม็ด สิเฮ็ดนำของเขา จั่งได้เอาขันห้าดวงมาลามาบอกแม่ผู้ค้ำบุญหนุนส่ง หวังดำรงอยู่นี่ มาขอส่วนเพิ่งเย็น ความจำเป็นจะมาขอหยับขอย้าย บ่แม่นขวามแม่นกาย มาวอนไหว้บอกกล่าว ขอธรณีแก่นเหง้าวอนเว้าให้ฮับขันแน่ท้อน ข้าน้อย ซั่นตั๊ว ความผู้เฒ่าเพิ่นว่า แล้วก็หยิบดินใส่พาข้าวพาหวาน แล้วก็ย้ายเพิ่นไปขอบแค่แก่หัว หม่องเฮาสิบ่ได้เหยียบไปย่ำ ซั่นตั๊ว บัดละกัน เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกมาบัง ซั่นตั๊ว บัดยามเฮาสิสร้างบ้านสร้างเฮียนสร้างซาน สาธุเด้อ ผู้ข้ามาขอก่อสร้างนพหัตถ์เฮียนหิน ขอให้ฝูงนาโค อย่าสู่เที่ยวทางนี้ นาคก็บ่ให้เที่ยว อย่าให้เที่ยวเด้อ ว่าว่าผู้ข้าสิสร้างเฮียนสร้างซานขวามทางนาค ขอให้ฝูงนาโคอย่าสู่เที่ยวทางนี้ ฝูงผู้ข้ามาขอก่อสร้างนพหัตถ์เฮียนหิน ขอให้เตโชผายผับมันทั้งข่าย ฝูงผู้ข้ามาขอก่อสร้างนพหัตถ์เฮียนหิน ขอให้เงินคำไหลหลั่งมาปานน้ำ ผู้ข้ามาขอก่อสร้างนพหัตถ์เฮียนหิน ขอให้คนในเฮียนอยู่เย็นอย่ามีฮ้อนตั๊ว ลางเทื่อเปล่งเสียงกลางบ้านดังพุ้นตั๊ว เจ้าพิธีผู้พาเฮ็ดน่ะพี่น้องเอ๋ย บัดยามสิยกเสาเอกเสาโทก็เอาไส้ไปแทก เอาของมงคลไปแทกเนาะ เอาหม่องนี้บ่ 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 ผู้ถามก็สิถาม ผู้ตอบก็สิตอบตั๊วเนาะ เสาเอกก็เอาหม่องกกเข้าลายนี่บ่ บ่ เอาหม่องปลายเข้าย่องนี่บ่ บ่ ผู้ตอบก็ตอบ บ่ บ่ เอาบ่อนค้องเก้ากำนี่บ่ บ่ เอาบ่อนคำเก้าปุ่มนี่บ่ บ่ เอาหม่องอยู่ซุ่มเย็นๆ นี่บ่ เอาหม่องนี้ละ แล้วก็จัดการมัดซั่นตั๊ว เสาเอกอะนะ แล้วแต่คำเว้าของแต่ละผู้พาเฮ็ดดอกว่า ลางเทื่อเสาโทก็ว่า เอาหม่อง เอาหม่องอุดปูดหมูสีนี่บ่ บ่ เอาหม่องจีดีหางนาคนี่บ่ บ่ เอาหม่องถากแขนถุงเงินทองคำนี่บ่ เอาหม่องนี้ละ แล้วตั้งแต่ผู้เฒ่าสิพาว่าดอก ก็อยู่ซุ่มกินเย็นเด้อ อีหล่าเด้อ ให้สำเร็จไวๆ ให้สมมุ่งมาดดั่งปรารถนา เฮียนหลังนี้ก็ได้ ให้ค้ำให้คูณมูนมัง งัวควายอั่งเต็มถุน เข้าเปลือกปูนเต็มเล้า เข้ามาแล้วก็อยู่ซุ่มกินเย็น เคราะห์ก็บ่เห็น เข็ญก็บ่ให้ใกล้ มีแต่ได้กับได้ มีแต่มีกับมีนี่ล่ะ เฮียนเศรษฐีเก่ากับปูม เฮียนอยู่ซุ่มกินเย็น ค้ำคูณ ค้ำคูณ อีหล่าปูเป้มัลลิกา พ่อใหญ่อึ่งยินดีนำ เสียงอึ่งคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ